Ina, kikira iu pupune motou. Pumo arawa kaketuru pune mochiwoche kachuko. Pata ke nom Chuuk ike. Ap yengan kuam. Say hi to YouTube. Hi, YouTube. YouTube, YouTube. Punguruk box nine. Mati, kapawarete. Morning, morning. Ai, turuturu ran ki box four. Box four. Punguruk. Ma o se mi tongeni live 24/7. Okay, sut Michael, pwe. Kapong. Sik, ne te se mweres. Ese kami to kusir wa takirkir. Box nine, follow ribo box eight. Follow ribo. Box nine. Ya ka warete me ya pota kena otune we. Happy you're single. Yes. Box nine. Like 1K. Nete, kere che kuti aturo ko pero ke papar 1K. Sa chipak. Ma wewe, te pore kari ar ke kiyo we sama ita. Sile share nai, pero si sile represent. Kopwe pwawon na YouTube. Emwan, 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 emwan. Kuina tia pwan pitsner katito. Me pwe kuna kawa usoro, tipiso karocha. A kan nafa, ese kachor nei gifilo, a ua, a it nei. Ennet. A kan much. Ke paro mei tia, much ki ko, ku, ne karu, ku, me, a, kararo. Kwak sit, sergeri me kerekere pwe mara na tesut. Metoti, enne tiri kakkai pwe mara kapong ngeni. Annan. It's okay. Okay, kapong seri am takir. YouTube, YouTube. Kapong, kapong, seri am takir live. Beragin sa YouTube. Saik, saik, seri saik. Uti, uti. Ai wisi ite shark non Marshall, Marshall. Ite kere, kich kere poko, poko. Ire kere pako. Pako. Tarber chon fefer, ai karere shark. Okay, okay, iei pwe na koton. Ataran, pwipwi. Ngakati fefen. Ii, ina itar berechon sepeta. Emuro ka pwe wakir kichete ari sepoko pochek. Wa, box seven, titipige. Ba, Benson. Am kachek share. Ero box. Ngai na pok sepel. Pok kami, pok kami tara ren. Mwirin wa sorota wa kuna aliwen mamuan. Box two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Apwe, maro ngami kapong no, nane tira. YouTube. Okay. Kapong seri, ai kapong, ai kapong nganu. Oi, kapong, kapong, kapong seri kei. Oi, kapong, kapong seri parikan. Papa afka mara pwe ami mo na ber me ke pwere amba chabu na ber. Ita wai efe tommong, efe kekis ngawan. Era iwe, upwene na post. Iwe, pwan post safe. I like you Hey, I like you guys.